No, no, no. Ma calmatevi, don Peppi, calmatevi. Prima mi dovrai dare il consenso per il mio matrimonio e la tua benedizione. Ma vai, ti l'ha scurdari. E io non ti darò la cassetta. No. Prima mi devi dare il consenso. No, t'u po scurdari. No. Dai, e io non ti do la cassettina, voglio la tua benedizione. Don Peppi, si calmi, non faccia così, non è il caso, si calmi. Siamo tra persone grandi, non è il caso che lei... Acconsenti alla tua benedizione. Facciamo così. Va bene. Giovanni, aspetta. Però... Aspetta, aspetta. Mutu! Prima m'ha dari la cascitedda e poi la mia benedizione. No, prima la benedizione e poi la cassettina. No, no, no. Giovanni, aspetta. Vistu ca c'è chistu, ci haiu a dumannari una cosa. Chi m'ha diri? Chi voi? Va, quattru e quattru ottu, mi vogghiu maritari a so figghia. Otto e otto 16, a me figghia ti l'ha scurdari bene. 16 e 16 c'è da lui e a benedicere a tutti lui. La cassetta non ci n'è. Acconsenti, papà! Ma non la contenta io! Allora, signori cristiani ranni e di ranni la ma convocare. Aumenta la bamba, don Peppi, guarda. Eh, va bene. Eh, va bene. Va bene. Figghi miei, vi dugnu a me benedizioni. A tia e macari a to frati, va. Chi è? Allora, allora, Lu pricchiu riccu stissu è pizzenti, ca fa schifu a lu munnu ed è malvistu. Puzza di vilitudini e si penti quannu è ca fattu un centesimu d'acquistu. Spruttaturi, li ricchizzi to, frutti di usura e mali acquisti su. A to cuscenza non po diri no, non canusci né amici né parenti, mancu a se stissu e mancu a Gesù Cristu. Canusci lu dinaru sulamenti e ci mori ncoddu l'omu tristu. Pi sta ragiuni, quannu mori tu, assolviri lu celu non ti po, e a li manu sarai di Belzebù.